Koronavairas ibá ki? Kiyólla koronavairas ibá fura duniyar mazé hóuf banai raikké dé? Koronavairas ibár baré mazé añára bout kessú fúinni, bout dhílla afuwa fúinni. Koronavairas ibá ki? Ibár ki ki asarát? Ibár dhílla hoówa vairas asé, ar ibá hoddúr hótora? Aijja hákikat gán ki? Vidiyo ibár mazé zanibar kocíc goijjum. Dhisembor 2019-r ahéri háftar mazé 59 manúic Caina Wuhan hospital mazé dahél óiye. Ar íntun 49 zonottún koronavairas ibá fua giyé. Íntun koronavairas ibár cúruwat duniyar mazé óiye. Koronavairas ibá foóila vairas noó duniyar mazé. Ibár dhílla vairas duniyar mazé aró asé. Zenkín uggúa vairas 2002-r mazé fua giyé, ibár nam SARS. Ar uggúa fua giyé 2012-r mazé, ibár nam MERS. Zenná SARS hoór, ibá sawa bandurottún fua giyé, zenná MERS asé, ibá uñçottú fua giyé. Tóile zenná koronavairas ehón solér, ibá sawa bandurot háfottún fua giyé. Añára hotágan lamba nogoríyoré, dhairek pointor mazé aiyí. Cainar Wuhan sitir mazé ekkán market asé, zennanóre seafood market hoó. Zennanór mazé háram gustó disé, zenkín kuttá, bilai, bandur, sawa bandur, háf. Alhamdulillah, añára musolman, ar añára háram januar iín nohái. Almuhóm, iín háiyoré maincóttun biyaram ibá aiccé dé. Ar biyaram ibá óiyoré 14 din baade ót fade. Koronavairas ibáre koronavairas etolla hoó dé, zetté vairas ibáre maikroskópor mazé zum gorí saá, ibáre matár tasor dhílla lage. Ar Inglícor mazé matár tasoré crown hoó. Te etolla ibáre koronavairas nam diya giyé. Koronavairasor alamat. Koronavairas ibá honíkkattún óiye né yíanor alamat. Ek lombor, bicí gazur óibou. Dui lombor, golar mazé fúana háñcani aibóu. Tin lombor, niyác loité muckil óibou. Sair lombor, gaa bic óibou, gaat ocánti lagibóu. Basibór torika. Tói añára ibáttun keéngorí basi faijjum? Kocíc goríba dé ki maincór sañgottún durot tákibolla. Hómot dinor mazé fañs martaba át théng dúiyo. Hámicá mask finiyoré gór tuníllo. Háñcedde, zukam, yá to bicí gazur wala maincóttun durot tákibór kocíc goijjó. Acá gorí tuáñrattún vidiyo ibá gom laiggé óibou. Añára hár uggúa musolmanor yián foros ekkán gom hotá hár uggúa musolman tak fosán. Vidiyo ibá bicittar bicí cér goijjó, cáyed tuáñrar zoriye honíkka basi faribóu. Añára kocíc gorí dé ki añárar koum bali ókkolóre kissú naya infomecon dibór. Te añárar cenelóre saport goríba, laik goijjó.